Hi ሄርሜላ። Hi. ከመይ ውዒልኪ? እግዚኣብሔር ይመስገን። All right፣ ንፍዕቲ። እሞ ሎሚ እንታይ ኢኺ ትምህርና? ግእዝ ኣሃዝ ቁጽሪ። ግእዝ ኣሃዝ ቁጽሪ። Okay፣ ቁጽርታት ብግእዝ ማለት እዩ። እስከ ጀምርልና። ቁጽርታትና ንምሃሮም ንደቅና። ቁጽርታትና ንምሃሮም ንደቅና። ግእዝ numbers. ግእዝ numbers. Part 2. Part 2. ግእዝ numbers. ግእዝ numbers. ቁጽርታት ግእዝ ምስ ንባቡ። ቁጽርታት ግእዝ ምስ ንባቡ። 11። 11። 11። 11። 12። 12። 12። 12። 13። 13። 13። 13። 14። 14። 14። 14። 15። 15። 15። 15። 16። 16። 16። 16። 17። 17። 17። 17። 18። 18። 18። 18። 19። 19። 19። 19። 20። 20። 20። 20። 11። 11። 11። 11። 12። 12። 12። 12። 13። 13። 13። 13። 14። 14። 14። 14። 15። 15። 15። 15። 16። 16። 16። 16። 17። 17። 17። 17። 18። 18። 18። 18። 19። 19። 19። 19። 20። 20። 20። 20። 21። 21። 21። 21። 22። 22። 22። 22። 23። 23። 23። 23። 24። 24። 24። 24። 25። 25። 25። 25። 26። 26። 26። 26። 27። 27። 27። 27። 28። 28። 28። 28። 29። 29። 29። 29። 30። 30። 30። 30። ግእዝ numbers. ግእዝ numbers. ቁጽርታት ግእዝ ምስ ንባቡ። ቁጽርታት ግእዝ ምስ ንባቡ። 21። 21። 21። 21። 22። 22። 22። 22። 23። 23። 23። 23። 24። 24። 24። 24። 25። 25። 25። 25። 26። 26። 26። 26። 27። 27። 27። 27። 28። 28። 28። 28። 29። 29። 29። 29። 30። 30። 30። 30። ንፍዕቲ ሄርሜላ፣ ንፍዕቲ፣ ብዙሕ ነመስግነኪ። Thank you. Thank you ሄርሜላ፣ ብሩኽ መዓልቲ።